Kumpipate nihna bung 18. Juda kumpipa Hezekia. Huan Ela tapa Israel kumpipa Hosia kum 3 a lal kum in hichi ahong hi a, Juda kumpipa Ahaz tapa Hezekia a lal pan hi. A lal pat tungin kum 25 a upa ahi a, Jerusalem ah kum 29 a lal a. A nu min Abi, Zakaria tanu ahi. A pu David thilhih tengteng hih samin, Toupa mitmuhin thil hoih a hih hi. Mun sangte a hih gawp a, suangphuhte a hih chim a, Aserahte a phuk a, Mosi dal gul bawl a kitam nen sak vek a. Huai hun tanpha a Israel suanten a kianga gimlim a hal ziak un, aman huai Nehustan a sa hi. Aman Toupa Israelte Pathian a muang a, huchiin a nunga Juda kumpipa tengteng laka amah bang kuamah a om kei ua, a malamin leng a om sam kei uh. Toupa a len tinten a, amah zuih a tawp nuam kei a, a thupiak Toupan Mosi a piakte a zui hi. Huchiin Toupa a kianga a om a, a vak khiakna peuh ah a lamzang a, Assuria kumpipa tungah a hel a, a na a sem ta kei hi. Philistiate Gaza khua tanin a gamgi chiang tengteng toh, galvil mi insanga pe, apan kulh nei khopi tanin a zo vek hi. Kumpipa Hezekia kum 4 a lal kum, Israel kumpipa Ela tapa Hosia kum 7 a lal kum in hichi ahong hi a, Assuria kumpipa Salmaneser in Samaria a hong dou a, a um kimvel a, huchiin kum 3 a chin kum in a la zo hi. Hezekia kum 6 a lal kum in Israel kumpipa Hosia kum 9 a lal kum in ahi Samaria khua a lak zoh. Assuria kumpipan Assuria gam ah Israel a pi mang a, Hala, Habor, Gozan lui leh Midiate kiangah a koih ta hi. Toupa a Pathian uh thu mang lou a, a thukhun bawhsia a, Toupa a sikha Mosi thu a piak tengteng a zuih louh ziak un. Assuriaten Jerusalem vau la uh. Kumpipa Hezekia kum 14 a lal kum in Assuria kumpipa Sannakerib Juda gam a khokulh nei tengteng dou dingin a hoh tou a, a la ta hi. Juda kumpipa Hezekia in Lakis a Assuria kumpipa kiangah, thil ka na hih hial hi, kei apan kik nawnin ka tunga na hon gawt peuhmah ka pua ding, na hon gawt peuhmah ka pua ding, chi a, a gen dingin mi a sawl hi. Assuria kumpipa Juda pan Juda kumpipa Hezekia dangka talent 300 leh dangkaeng talent 30 a bikhiahsak hi. Huchiin Hezekia in Toupa ina dangka om teng leh kongkhak a dangkaeng tengteng leh kumpipa gou koihkhawmna a om tengteng a pia hi. Huai tung mahin Hezekia in Toupa temple kongkhak a dangkaeng a luante leh Juda kumpipa Hezekia in kum khuampite a kiluante a la khe vek a, Assuria kumpipa a pia hi. Assuria kumpipan Tartan, Rabi Saris leh Rabsake sepaih tampi toh Lakis apan Jerusalem a kumpipa Hezekia kiangah a sawl hi. Jerusalem khua a tung tou a, a tun tou un puan sawp mi lamlian lampi a dil sak nung zaw tuilakna kiangah a ding uhi. Kumpipa a sap uleh insung heutu Hilkia tapa Eliakim, laigelhmi Sebna leh tanchin gelhmi Asap tapa Joa a kiang uah a hong pawtkhia uhi. Rabsake in a kiang uah, Hezekia kiangah va hoh gen ding, ka va gen ding ua, kumpipa thupitak Assuria kumpipa in hichiin a chi, na gin a na muan bang ahia oi? Kidouna dingin gelgeldan siam leh hatna ka nei uh na chi a, himahleh huai zaw paukam lel ahi. Kua ahia na muan ka tunga na hel mai zen? Tuin ngaiin, hiai sialluang chiangkhun Aigupta muang na hita a, huai a mi a kingaih leh a khut a sun ding. Aigupta kumpipa Pharo bel amah muang tengteng tungah huchibangin a na hi naknak hi. Ahihkeileh ka kiangah, Toupa ka Pathian uh ahi ka muan uh, na chih uleh, hon amah pen Hezekia in Juda leh Jerusalem kiangah, Jerusalem a hiai maitam ma ah na biak ding uh ahi chi in, mun sangte leh a maitamte a lak mangsakpa ahi kei a hia chi in. Huchiin ka pu Assuria kumpipa tuh toh thu kichiam dih ua, huchiin a tunga tuang mi ding na muh theih peuhmah ding leh sakol sang nih ka hon pe ding. Bangchi in ahia, kangtalaite leh sakol tung tuang mite thu in Aigupta tunga na muanna koih in ka pu mite laka neupen heutu khat lel leng na nan kik zoh mahmah ding? Hiai gam Toupa lou a hihse ding a hong kuantou ka hi a hia? Toupan ka kiangah hiai gam dou inla hihsia in chi ahi, chi in a chi hi. Hilkia tapa Eliakim leh Sabna leh Joa ten Rabsake kiangah, hehpih in na sikhate Syria pau in hon houpih in, huai lah ka theisiam ngal ua. Kulh tunga mite zakin Juda pau in hon houpih nawn ken a chi uh. Himahleh Rabsake in a kiang uah, ka pu in na pu uh kiang leh nou kiang kia a hiai thu gen dingin a hon sawl a hia, kulh tunga tute noute leh a ek uh ne dingte kiangah leng hon sawl ahi kei maw a chi hi. Rabsake a ding a, Juda pau in a aw ngaih takin a kikou a, kumpipa thupitak Assuria kumpipa thu ngaikhia un. Kumpipan hichiin a chi, Hezekia khemin om kei un. Amah khut apan noute hon humbit theilou ding ahi. Hezekia in Toupan a hon humbit dia hiai khopi Assuria kumpipa khut ah piak ahi kei ding, chi in Toupa ah hon muangsak kei hen. Hezekia thu pom kei un. Assuria kumpipan hichiin a chi, hon kilepih unla, ka kiangah hong pawt khia un, michih in ama grep gui leh ama theipi kung ngei a te ne chiat uhenla, michih in ama tuikhuk tui dawn chiat hen. Noumau gam bang a buh leh uain gam, tanghou leh grep huan gam, olive leh khuaizu gam, silou a na hin theihna ding uh gam ka hon pi masiah. Hezekia in Toupan a hon humbit ding chi a nou hon khem in leng pom kei un. Namte pathian mawngmawng laka himhim in, a himhim in a gen uh Assuria kumpipa apan a humbit ngeita uh hia? Hamath leh Arpad pathiante koia omta ahi uta uh ahia? Sepharvaim, Hena leh Ivva pathiante leng koia omta ahi ua? Samaria ka khut apan a humbit uhia? Gam chih pathian tengteng laka kuate ahi ua, ka khut apan a gam uh humbit a, Toupan Jerusalem khua kei apan humbit mahmah ding chi in a chi hi. Amau a dai sipsip ua, kam khat in leng a dawng kei uh, kumpipa dan thupiak amah dawng ken chih ahi ngala. Huchiin kumpipa insung heutu Hilkia tapa Eliakim, laigelhmi Sebna leh tanchin gelhmi Asaph tapa Joa ten a puansilh botkekte uh silh in Hezekia kiangah a hoh ua, Rabsake thugente a hilh uhi.